Năng ai lah gơ nây khân ih gơ ăn đŏng nar aơ, uănh lĕ mâu chă phung chroh. Gay ma sĭt ta jay ôh, mbơh sơm nar aơ. Đê̆ gơ phung chroh nar aơ geh 50 nuyh pơh năp, geh đŏng nuyh rmia i kơt ri mlŏm. Lah he rmia i kơt ri ma jêng nâm bu he rmia i phung chroh. Lah he mâu khăch ôh, ndơ ri kan bu mâu khăch he rmia i uănh geh, pe tât i brah tât mâu khăch, mâu tât bu rô lĕ mâu khăch ma he sâm rmia i. Tức là chúng ta bỏ rơi anh em mình. Nếu chúng ta có thể siêng hơn một chút, ghi tất cả anh em chúng ta có mặt, tức là không cần ghi mặt, nhưng mà cứ ghi tất cả số đông bao nhiêu ngày hôm nay, tuần này, có thể tuần tới, chúng ta để biết là tuần này bao nhiêu, rồi tuần tới có thể giảm hơn để chúng ta biết cầu nguyện với nhau. He uănh ndrel, ndrel lôh sŭn nau Brah Ndu ngơi. Têsalônika 2, nkô̆ 3, trong 1 tât 5, jêh he kral. Găn, oh, lui la pal, pal đô. He uănh ta nây, gâp dăn rah sa. Pô aơ hơi oh nô, mbơh sơm hom ma phung hên, gay ma nau chroh ma Kôranh Brah hăn lam ntŭk, jêh ri gay ma geh nau chrêk rmah. Nau nây gŭ tâm khân may yơh. Pô ri, gay ma phung hên klaih bơh phung mâu geh nau vay, jêh ri bunuyh mhĭk, ma yorlah mâu ôh lĕ rngôch geh nau chroh ri. Trong 3, Kôranh Brah jêng răp jăp, mra ƀư ăn ma khân may gŭ nâp, jêh ri king n'gang khân may klaih bơh nau djơh mhĭk. Bi ma oh nô, phung hên geh nuih n'hâm nsing rnơm tâm Kôranh Brah. Pô ri khân may dôl ƀư, jêh ri mra ƀư moh nau kan phung hên ntăm jêh. Dăn Kôranh Brah têng ndrêng nuih n'hâm khân may hăn tât ma nau rŏng Brah Ndu, jêh ri nau srôih tâm Brah Krist. He dâk ndrel nau yơk nau Brah Ndu ngơi tâm trong tơm, tŭ Brah Kôranh, tŭ sŭt Kan Oh Mon, nkô̆. Pô ri tơ ma phung nây geh nuih n'hâm srôih nhŭp nau nti phung oh mon. Nau tâm rnglăp ndrăng oh nô, tâm nau kêch prpŭng, jêh ri nau mbơh sơm. Kan Oh Mon, nkô̆ 2 trong 42. Bar, pe. Pô ri, tơ phung nây geh nuih n'hâm srôih nhŭp nau nti phung oh mon, nau tâm rnglăp ndrăng oh nô, nau kêch prpŭng, jêh ri nau mbơh sơm. He nau Yuăn đŏng. Vả, những người ấy bền lòng giữ lời dạy của các sứ đồ, sự thông công của anh em, bánh và sự cầu nguyện. Nau bu nây. And they continued steadfastly in the apostles' teaching and fellowship, in the breaking of bread and the prayer. Acts 2:42. 42, ya. Ya, he tâm rnglăp nau mbơh sơm. Lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, ma ngăn ngên bôl phung kon tâm rnglăp nsum. Tâm Brah ueh, yơk mbah, ŭch iăt nau May ngơi tâm mông aơ. Mông aơ Kôranh Brah, dăn Huêng Brah, Brah Ndu gŭ trŭm tâm ăp nơm, ăp nơm bôl phung kon. Yorlah nau May ngơi jêng nau ngơi Brah, jêng ngăn hên gĭt, hên rvăng, jêng hên sŏk dơn. Lah mâu geh Brah Ueh sâm nti, sâm rhi, sâm mpơl nkô̆ khlay, trong găl tâm nau May ngơi aơ. Ê mrô ngơi kơt kon, pă rhi, gay ma lĕ môt oh nô dâk gĭt rvăng nhŭp prăp. Lah ôh hên tât aơ, jêh ri hên tăng gơm, ƀiălah mâu rvăng ôh nau nây. Kon mbơh sơm nhhơr kô̆ trong aơ tâm ti Kôranh Brah, gâp dăk ngih rêh, dăk ngih Brah ma gay ma hên dơi, sa kah kuah ngih, hên sa ăp ntil ma rnglay săk jăn hên ăt rgay, săk jăn hên ăt geh nau ji, jêh ri khât. Mông aơ Kôranh Brah ăn, tơ hên blau sa, blau iăt, blau nhŭp prăp nau May ngơi, hên mra geh nau rêh ngăn du nă kăl dơ̆. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah hên ueh. Nhhơr siăm kô̆ trong tâm ti mbơh nơm ma Kon Brah Yêsu Krist. Amen. I lah ueh dăn he gŭ, i năng ai kô̆ trong aơ lĕ, mâu lĕ ƀư khân păng he ăn tơm tơm ma ngih Brah Ndu he ôi aơ. Lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên, ăn he saơ nau khlay tâm du huê phung chroh ma Kôranh Brah. Nau jêng play ngih Brah Ndu. Tâm lĕ ntil nau jêng play vêch ma têh, Yuăn dê là cái hội thánh lớn mạnh và trưởng thành và phục hưng rất là lớn mạnh. Dù thử thách bao nhiêu thì hội thánh đó vẫn luôn lớn mạnh. Lý do gì? Chúng ta cần phải biết nguyên nhân và lý do hội thánh đó lớn mạnh. Ăn he gĭt moh nau tâm ngih Brah Ndu nây jêng play vêch ma têh, khă lah ăp ntil nau geh găn, nau soát tât, nau chưk chir, nau klom uănh ăp ntil, ƀiălah klom ma jêng ma play ma vêch ma têh, moh nau nây luh jêng kơt nây? Ê mrô ngoai tâm lĕ rngôch phung chroh tâm ngih Brah Ndu nây, nhôt nau Brah Ndu ngơi. Đó là thức ăn thuộc linh của họ. Nây jêng ndơ sa rih ma mpôl phung chroh nây. Ri yơh jêng nơm phung nau chroh khân păng jêng, nau chroh khân păng hao, nau chroh khân păng play. Kơt ma khân ê tăm đŏng ndơ tâm jay, tăm dơm klư, mâu tŏk dak, mâu srih đŏng, phân. Chúng ta chỉ biết trồng thôi, không cần chăm sóc, không cần tưới, chúng ta không cần bón phân. Đủ mà chúng ta sẽ hái hoặc là ăn những gì chúng ta trồng đó. Tu tâm play he tăm, tâm tu khlay play khlay nau mâu geh mih. Mâm khân ê uănh trôk na ndơ he tăm nây mah mlah rngot. Rngot ngăn, gĭt che châu ti hao ôi tâm tŏm mâu. Năng ai lah, mĭn lah ŭch ndơ he hao tât tŏk mih tri rai nê, uănh biăp măng, đa rơt ngiat, uah nô. Ê mông ăn ră ăn nau chroh tâm he nê, ŭch ma nau chroh he nê, jêng play vêch ma du huê phung chroh ăn nhôt nau Brah Ndu ngơi, tâm nau rih jêng, khân păng nê jêng nau geh, nau khlay. Lah du huê phung chroh mâu geh nhôt prăp nau Brah Ndu ngơi, chroh đŏng. Ƀiălah nau chroh nây mâu geh nau khlay. Jêh ri i puk nau he nti ôi aơ, ăn rih geh nau khlay ma Kôranh Brah. I puk nau he nti ôi aơ, ăn rih geh nau khlay ma Kôranh Brah. Hãy sống có ý nghĩa cho Chúa. Là đời sống chúng ta giữ lời Đức Chúa Trời. Đó là đời sống có ý nghĩa. Nau chroh he ăn rih geh nau khlay ma Kôranh Brah, jêng nau rih du huê phung chroh nây geh nau Brah Ndu ngơi tâm păng. Ri nau chroh nây mra play, nau chroh nây mra jêng, nau chroh nây mra vêch ma têh. Kơt gâp lah ndơ. Ri tăm đŏng cà phê, pre pe tăm, tăm đŏng he, pe tăm đŏng tơ bun ha chak gun. Pre pe tăm dŭt play. 500 ơm dơm, re pe tu rvăng. I lah pre, i 500 ri geh 3 tấn, he i tu rvăng ri geh 2 tấn. Mâm ƀư, he saơ Yuăn nê Bu Nong, he i cà phê tơ ƀon. Pre jêng ngăn ngăn. Khân ê mâm saơ đŏng ri. He a ku ha. Lý do, moh nau ri? Chúng ta có thể thấy người làm trồng cà phê bên đó, người Việt và người mình bên này. Bên kia rất là tươi cà phê của họ. Xanh trái và trái tốt. Trái nào cũng sẽ đậu cái trái đó. Còn chúng ta trái trổ bông cũng bằng nhau, nhưng mà khi mà bắt đầu đậu hoa thì hoa rụng hết, không còn trên cây nữa. Ri mông aơ ăn oh nô rŏ nô he ăn he gĭt. Ri he saơ tâm play he lah păng play nâng, he uănh tâm play nâng uah ngăn. Khlay ngăn mât ar mei mâu ăn geh nau he lah păng khât ôm, lah tăng đŏng, tĕ phân đŏng, tŏ dak đŏng, jêh mâu ŭch play, mâu ŭch geh he mâu he jêng rgâl. Tơ hŏ uănh tâm nây mâu geh nau khlay. I nau khlay du lŭm tâm si he tăng păng geh nau play. Du huê phung chroh ma Kôranh Brah i nau khlay tâm mpôl phung he păng geh nau play đŏng. Rêh he ndra ŏk ndra nô, ŏk phung chroh he ndra rêh khlay ma he nơm ŏk lơn. Tức là chúng ta ngày hôm nay chúng ta sống, nhưng chúng ta sống có ý nghĩa cho mình nhiều hơn. Có ý nghĩa cho mình. Sống cho mình. Có xe, có nhà cho mình. Rồi sống những gì chúng ta cần. Mình có thể so với người khác thì không bao giờ so được, nhưng có thể tôi thì có thể hơn anh em một chút. Cho nên đó là điều chúng ta sống có ý nghĩa cho mình. Nhưng ít người có thể sống có ý nghĩa cho Chúa. Dạ. Jêh ri he saơ ndra đây tâm phung rêh, rêh geh nau khlay ma Kôranh Brah. Ăn kơt nguai. Ăn rêh geh nau khlay ma Kôranh Brah jêng nau rêh mbơh sơm. Đó là cái bắt đầu cái đời sống thuộc linh của họ, là đời sống cầu nguyện. Nếp sống cầu nguyện. Ăn he gĭt nau rêh geh nau khlay ma Kôranh Brah jêng nau rêh mbơh sơm. Bơh ma nau Brah Ndu ngơi nti tâm păng, păng geh nau Kôranh Brah nkah tâm păng, nsŭk nsôr tâm păng, jêh ri păng geh nau mbơh sơm dăn Kôranh Brah. Trong nguai, pô aơ, hơi oh nô, mbơh sơm ma phung hên, ma phung hên. Gay ma nau chroh Kôranh Brah lam ntŭk, jêh ri gay ma geh nau jêng rmah. Nau nây gŭ tâm khân may. Nau nây gŭ tâm khân may. Nau mbơh sơm, nau chroh lam ntŭk. Nau nây gŭ tâm khân may, tức là chìa khóa nằm ở trong anh em. Nếu anh em cầu nguyện, nếu anh em không cầu nguyện, và Tin Lành sẽ nằm ở giữa anh em. Anh em đi hay ở. Khân may hăn mâu lah mâu, khân may hăn mâu lah gŭ. Jêh ri mrô may geh nau mbơh sơm. Nây jêng nau khlay he say du huê phung chroh ma Kôranh Brah mbơh sơm. Ta aơ đŏng Kôranh nơm nti. I Pôl păng chih njuăl ma ngih Brah Têsalônika, gay ma ngih Brah Têsalônika kah gĭt ma khân păng mbơh sơm ma Kôranh nơm nti. I Pôl ndrel lĕ ôch tâm phung mbơh nau mhe mhan ueh. Ri khân păng gay ma nau chroh Kôranh Brah, mâu knŏng gŭ tơm ta Têsalônika nây dơm. Tin Lành của Chúa không phải chỉ ở trong hội thánh Têsalônika, nhưng Tin Lành của Chúa, Phaolô muốn được đạo của Chúa đồn ra và được sáng danh, không những tại hội thánh Têsalônika. I tâm mông aơ he say ngih Brah Ndu, jêh ri nau chroh Kôranh Brah mâu knŏng ta Yêrusalem dơm mâu. Ta mâu ta ngih Brah Yuđa dơm mâu. Jêh ri ngih Brah Ndu, nau mhe mhan ueh Kôranh Brah hăn lam ntŭk, lam bri, ăp n'gor. Jêh ri i nau i Pôl păng vah